बहुत तेज पेशाब लाग रहन। एकर फोन आवत है हो हमरे लगे। हाँ बाबू, हाँ बाबू, हाँ जाबे बाबू, अबहीं जाबे। अरे बस निकले वाला, यही लगते जाई। ठीक अहै बाबू, जात ही। हाँ, काउ लइ लेबे, गेहूँ लइ लेब कि चाउर घुंघुरिया माँ? ठीक अहै बाबू, ठीक अहै। निकलत ही बाबू, अबहिने तुरंत निकलत ही। बहुत तैयार होइ जाई भाई, जाई हम। अरे यार, बहुत देर होतिया है यार, बहुत देर होतिया है यार। अकेले अब काव जाबे हम, जाते हैं करनो के लियाए जाबे अपने दोस्तवा का। बुआ खिया जाब आज। भैया, चल भैया, बुआ खिया। बहुत देर होता है भैया। गठरी लई जाए के परे, का बताई यार, इहो साला खिचड़ी पिचड़ी त्योहारो बड़ा बेकार होत है। के परतिया है भैया, एकदम समझ ल्या कि गठरियो भूल जात ही, त तेरी की गठरियो लई जाए के ही हो। ए महाराज, महाराज, अरे गठरिया लाव भैया, बहुत लेट पड़े। का भाई? लाओ भैया गठरिया लावा, लेट होता है। आवत है, काहे चिल्लाता, कतौन जा लागे तो गाँव जनवा देता, रुका रहा। लौबिया धर ब्या जल्दी। ले, काहे चिल्ला लागत है जब देखा अब वहीं जब चिल्लावे। क्या कहत है, गाँव जनवा देता तू। लावा धरा जाई। भैया मौ चली बुआ खीन। फालतू बात ना करा करा यार, हमार दोस्त तो जइहे कि तू जा ब्या, जा यार तू। कोनो कार बूत नहीं रहते, जहाँ होता कौनो काम हुए, बुला लेथे, अगवाला नहीं जाता। अरे यार, जा हटा यार, हमार दोस्त जाए, मैं आज करन के बाद कुछ कहली बताया। करन के लियाइके ले जाब हम। यार, अब गठरिया कैसे ले जाई हम? यो सबसे बड़ा ड्रामा। अच्छा हाँ, करन तो भैया हमरे सथवा गठरिया लेके जात ही, उनके खिया भाई पकड़ के बैठबे करी। कि भाई, नहीं बाबू, हमरे चिल्लाए लागत ही पता नहीं का। बहुत पहुँच तो गए भाई करन खिया। के हो भैया? आवा, आवा, आवा। हेलो भैया। जय राम। जय राम भैया, जय राम, जय राम। देखा यार, गोर, गोर। मार जब से उठा त तब से तू कामे काम पेला रहा त काम, जब देखा तब काम। आवा यार, चले का है बुआ खिया हमरे। भैया, बहुत देर होतिया, बुआ खिया जाए का है भैया। अरे यार भैया, चल तो यार, का बताए यार, लोगों से कैसे रहे यार। अरे यार, बहुत अच्छा रहे है। चल, हमका बुआ खिया जाए का है घुंघरी ले। चल भैया, चल, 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 देर होतिया भाई। जा भैया, जा, हाँ, जा। हम जाते तैयार हुए, तू बैठ के पानी वानी पिया, मस्त पिया। हाँ, जा, जा, जा। नमस्ते दादी। भले यहाँ? बढ़िया चाही। हाँ, ठंडी बहुत परतिया है। हाँ, भैया। बचाए रहो ठंडी। ठंडी तो 10 बजे से पहले नहीं उठी। हाँ, नाहीं तो पूड़ी न मिले फिर। हाँ। आय भाई, काहे नहीं? आवा भाई, बहुत हमरे पापा भाई बिगड़त नहीं। आवा। तैयार होए में टाइम वाइम लागत ई है? त्योहारो आइ जात है तो बहुत समझ ले, अपना जीव भी आइ जात, खिचड़ी लई जा, होली पे जा, ससुरारी जा, कहाँ कहाँ जाए अकेल जीव। मार डंडा और हाथ डंडा। अरे, हमको तो लई जाए यार। तोका काव लई जाए का है? चला पहिले हमार पहुँचवाए के आवा। बढ़िया व्यवस्था बा, वहीं चला तोका बढ़िया बढ़िया चीज खवाऊ हो। अरे यार, लग तब का? का बात है यार। जल्दी आवा। ओह नो! झरिया भाई। देखा ना, इसमें माटी लाग गया यार, का बताई, ठोक रहा है। मुँह पे गर्दा गर्दा कह दा, पाउडर नहीं लगाए रहे, पाउडर लगवा दा हमरे। ये देखो, हमने लगाया यार। जा। यार लवकुश भाई, जाइए अम्मा से यार, मिल आइए यार। जा, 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 जल्दी जा, जल्दी जा। अम्मा जाते हम लेके, वो का बोलते हैं, लवकुश भैया साथ ही जाते हैं। जाई? जा, ले आ, ले आ, अभी। ठीक है, हम जाते हैं। जा। खुश रहा। यार, इतना बड़ा आशीर्वाद दिया। जा। आवा बताया? हाँ यार, ऐसे बात है। चला ठीक है, आवा जल्दी आवा। अरे यार भैया, गड़ियो लाया है यार। अरे का पैदल चले के विचार रहन का? अरे यार, तो भैया यार। गठरिया लेके चले का है? एका बांधबो ना बा यार तू। अरे का बांधे का है, का भाई रहियम बेच लिए का है, बेच। का कहता? रहियम बेचे का है? यार कम सुनाता, का कहता? रहियम बेचे का है भाई? चल भैया बैठ। हेलमेटवा लगाए ली, बहुत चालान काटत है। तोरे 300 पहले का? आओ। यार लवकुश भैया, इतना मीठी तुम चलते ना, सामानवा ले ली था। अच्छा। अरे ले लीजिए हो भाई, पियाओ खवाओ, टेंशन न लिया। अरे ला, गाय, गाय। लवकुश भैया, घरा तो एकदम बहुत बनाए हैं, काफी खर्चा करेंगे ना। हाँ। ये भैया भी आदमी है, इतना हो। अरे कौन हो जान? बुआ? ए बुआ। नहीं, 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 लागत घास में जो है यार। अरे लवकुश भैया, अरे, आ गया? हाँ, नमस्ते आवा। भैया। भैया नमस्ते, नमस्ते। आवा हो। खुश रहा, खूब पढ़ा लिखा। हाँ भैया, आओ बैठा। भैया। बुआ नाहीं न का हो? बुआ नाहीं न का? का बताई, बुआ गए हैं घासी का। अच्छा, अच्छा। बैठा। लाव गठरिया उठा लाव तो। खिचड़ी ले आवा ही। बुआ घासी गए हैं भैया। अच्छा। तो ठीक अहै, ये खिचड़िया लेके आवा रहे। का हो भैया, हम है। अरे हमारे चाउर धान हो नहीं, अम्मा हमरे बांधी हैं। एक ले आवा ही, एक ऐसा है कि रख दिया, फिर हम सब चलता ही भैया, जानत ह। अरे भैया रुका रहा था। अरे बुआ तनिक देरी हइए नहीं ना। बुआ कहाँ गई हो? बुआ घासी गए हैं, कै दाईं बताई तू का। रुक जा भैया, पानी वानी पी ला तो जा। हाँ लावा, पानी वानी पी ली। हमरे पियासू नहीं लाग गया, हम सोचत ही कि चली निकरी यार, बहुत। हमें नहीं ना इनका सबका पानी पिया पड़े। ले भैया, पनिया पी लेवे। लावा। अरे ये पनिया पीओगे, कुछ तगड़ी व्यवस्था रुका, कर लावत आवा है भैया। इतनी दूर से आवे, कुछ तगड़ी व्यवस्था करा एकदम, कुछ खवावा पियावा की। अरे भैया, भाई व्यवस्था हो। ले पहे देखा चाट चाट के भैया, तनी पानी पी ले जा। काव, काव कहता हो? चार ग्लास पनिया पी लिया। अरे यार भैया, बुआ हमरे इतना बड़ा घर बनवाई, नाम बड़ा और दर्शन छोटे। और रसगुल्ला, रसगुल्ला एकदम। लेके कहा तो बेच के हम लेके आई, जो लाओ। जोन घुंगुरिया लावे, ये के बेचबे? और कहे बेच के लावा जा चखना उखना। तगड़ा चीज लावा, फिर कुछ बढ़िया माहौल साहौल बनाए, ओकरे बाद में फिर हाँ, चली। चले का बेचा जाए। हाँ, जा फिर, जा, जा। भैया ना, ना। जा बेच के आवा, फिर हम, जा अपने चौराहे से बेच उच के आवा फिर। हाँ, बैठा रहा, आवत है। जा जल्दी। चला भैया, आज तो जुगाड़ होइ जाए सब जने के। चला, ऐसन जाए का ज्यादा दूरी है यो नाना के घर। हमरे अम्मा चबिया पता ना कहाँ धै देथे, अब एक हमका पीठी लाद के ले जाए के पड़े। विजय सेठ, विजय सेठ भैया। 10 किलो गेहूं और 3 कुंटल चाउर। कहू इतने हिसाब। का हो, का भा, कैसे गोहरावता? यही का यार, बहुत इमरजेंसी है। अच्छा। यही का ले लेते हैं। यार, हमार वो तराजू, वो का कहा तुम बटखरा, तो यार, वही दुकाने पे रखा बा। यार, ऐसा अंदाज के ले लेते तो बहुत दिन से लेता है। हाँ, ले तो वही तो सही नहीं है, लेकिन अंदाज के तुका कोनो दिक्कत तो ना होए? हमका कोनो दिक्कत ना है, ले ले, बहुत दिन। का वा लावा? गेहूं आटे। गेहूं ठीक। डायरेक्ट लागे। गेहूं का कहा तुम सही है कि घुना उना है? देख लिया अपन। अच्छे, चला ठीक है, हम देख लेते ही, जो होना है। चला, एक हम जानता है भैया, तो का कहत है, कै किलो होई? ये 20-25 किलो होए, हमारे भैया कहत रहे हैं। ना ही 20, ना ही, एक हम 18 किलो मानम भाई। अरे लावा जोन देत हुआ। ठीक है। रुका, जोड़ दी तो फिर। ई भाई तो हाँ, कम से कम 320। लावा जोन देत हुआ, लावा। अच्छा, आज ठीक है। जुगाड़ होई जाए कौनो से। बहुत इमरजेंसी रही, यही लिए लेके चलाएंगे। और काहे जुगड़वा करता हो? अरे, हमरे रिश्तेदार आवा हैं। अच्छा। ठीक है। ले। लावा, अब हम आज के जुगाड़ तो होइगा। बोलिए, राम राम। और विशाल भाई। जय राम भैया देवगन। राम राम। काहे समझत नहीं है यार? अम्मी, अम्मी ना बिगड़िया भैया। पी लेबे ना तो हाथ जल्दी जल्दी चले। लेकिन टाइम पे छोड़ द्या भैया। यार काम तो पकड़े ही थी एक। चला ठीक है। अरे बिना यार हम तो पी ना पाई जाने। हाँ बात करता यार, तू अपन भैया है यार। भैया महुआ के दारू जुगाड़ भया है। चला हो ठीक है, बढ़िया चीज लावा, चला पिया जाए हवा। चला बैठा, हम गिलसो लोसो लेके आवत है। आवा हो। ले आ भैया, जुगाड़ होइगा है। जय राम भैया। हमारे दोस्त हैं, मिल लें इनसे। बैठा भैया, बैठ। अरे भैया, आज तो महुआ देसी ब्रांड भैया। देखा, कहे रहे भैया ना। जुगाड़ करे ही। कहे रहे ना हमरे बुआ के मस्त चीज एकदम बढ़िया पियाओ खाओ। और का? कहे तो रह्या, अबहीं अम्मा होती बतौती फिर। देर ना करा, बनावा बनावा। देगा। हाँ यार, बनाई जल्दी। बनाओ, बनाओ भैया, तगड़ी वाली बनाओ। ये तनी ज्यादा दिहा। हाँ भैया, हाँ, आवा है। हाँ। का हो, ये बेइज्जती करे खातिर बुलाया है यहाँ? अरे यार, भैया पी लिया जाने। तू कहा था तो पी लेते और हम पीत वीत ना, पहली अरे बार पी लिया, यहाँ के देखते हैं। बहुत नंबर एक के चीज भाई लाए हैं देवगन, नंबर एक के। अरे भैया, ये महुआ वाली आटे फिन। और बनाओ तो। ले भैया, आज यही में गर्दा भया 300 भैया। ले, ले, ले। पी ले। ये तई देखो न भैया। पी ले भैया, पी ले, पी ले। तो पूरा हिला दी हो। भैया महुआ वाली। भैया महुआ तनिक ले ली। भैया यार। कड़क है एकदम। और आयो? और का? अरे भैया, बे चापा है। अड़ोर। अड़ोरा हो। अरे भैया, ये पैक में गए यार। ले भैया, ये तनिक। हम पियाब। अरे यार, नात बात देखना कि यार, ऐसे मत। देवगन, हम पियाब। का हो देवगन? हाँ भैया। मुंह गंधवाए देहा हो? अब भाई हमरे अम्मी का कही हैं? का कही हैं यार, तोहरे अम्मी जानी न। का यार? आज के बाद तोरे पास हम कबो पिए ना हो। लड़ाई न करो यार। लड़ाई न करो, ज्यादा बोलता है। तू पिया है? मत। ए, अरे भैया, दोस्त हमरे, अरे दोस्त अगर मरता हमरे ए, ए, छोड़ दे। छोड़। ए, मारे, हमका मारे, हाँ। अरे भैया।